Freschissima, ora pro nobis. Regina Coeli, ora pro nobis. Regina para el caro, ora pro nobis. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Sant'Alberto, ora pro nobis. Eco qua! Te copi, ah? Mi? Ma te si ti che te buti l'ocio fin deso. Mi? Ma se no ghe vedo gnanca mi da visin. Al masimo, se a gavese scrito calcosa, podaria copiare da a Fabea. Cosa? A da mi te copi? Ma nota! Maestra, la Fabea mi copia la verifica, signora maestra. Ma cosa sito drio dire, che so intrigada a fare el mio? Che po' a no te convien gnanca ciamare a maestra, se a vien qua a te sgama i biglietini. Quai biglietini? Ah, i vedo mi da qua. Eh, scuseme, go dovuo farli più grandeti par via de a vista. Mi, tasi, invese, che i go sconti tuti so a calcoeatrice. Varda che a varia caro che a te sgamase. Dopo sì che a te tira do sbachetae so e man. No, no, ciò, che mi go pena operà el tunel carpae. E po' adeso e sbachetae so e man no i le dà altro ai tosatei. Giusto, se te combini calcosa te vè finire so Tuta 'na Capea. Perché? La fai anca sto ano? Certo, il 27 di luglio presso la Festa del Pomodoro. Ehi, voi tre, cosa avete da confabulare? La me scuse, signora maestra, avevo chiesto un fasoleto da naso. Ma Fabea, hai il libro sotto il banco! Ma cosa sito drio dire, che sti qua xe i sequeri? Ma vara, te ghe anca i biglietini! Ma xe el santin de Padre Pio!